Ebo habsao ha bupha ni maya khe rang ri gajao guphu jang brahi maiphuya, maiphuya. Jini olening bupha jang bisik ni kharmin bwsak le hila bui phaibuba. Nisi hamjaokha de, yahon ha like ri, comment khlai, bede jajaokha. Jokhnari abunang. Sainsi khali bisik phone khlaikhane bupha khe, "Baba, sgang ni train khe maiyakha, next train ha se thangsima. Sari ni 3 baji ha sohima, ning waimu danang baba. Ani lugu dong." Bupha, thamsi jang. "Ha, dini ning phaima nangdu na? Dakhna phrong ni train ha phaila nang?" Bisik. "Baba, Diwali ni chutti maingba, obani hostel bo bon jatharkha. Obani dini ning thanglama baoba." Boni yahon ha bisik phone dingkhane. Bupha la thuba mudri thangyakhane. 10 minute ni yahon yahon phone khlai singrini. "Bra sophaikha ama, bra sophaikha?" singrini. Ode bupha, 3 baji ase ni sgang haning station ha bisik khe jonikhane. Bisik bo musi jaya hungya hi hamsining sophaikhane. Ode bupha hamsi santi jang thuphin lakhane. Lugurao, ani ajangrao, abirao, kesa baosang. Saosi bupha subung jani bisik malai mithiyayaba subung jang khaiphalangkhala bili dukhu nangma. Serba serba thilangladu. Serba serba habsao ha dongdu thikhabo, habsao dongbalai jajaoyadu. Ani kharmin khe hamjaokhala comment khlai bede jajaokha. Ode share bo khlai, like bo khna sing. Elening ang hamsi hamsi kharmin labu phalangma. Ani channel khe subscribe khlai hoskhala khlai suwa. Juthai.